सासू जी आया, मैं ते वणाक जाणो मांडा में। हरे नमा। ने व्यो ऐसो, आताज खेमर लाड़ी पे आवाज दीदी के, "लाड़ी वो, लाड़ी वो, लाड़ी वो।" तीन दान लाड़ी हुण्योच कोनी, तो सासू जी बोलिया के, "कावा लाड़ी, बेरी वई कई वो?" अतरे बहु लाड़ी निकली ने मेती आई, ने एकदम वाई बोली, "काई वे सासू जी, अतरा जोर ती का ती बोली ना, कदी नी बोला ले? हाँ, आज काई वई गयो? बोलो हरे नमा।" हरे नमा। तो सासू जी बोलिया, "कावा में काई करी थी, अतरी वार ती अतरा हाका करे, तन हुण्यो कोनी?" बहु कई री, "कोनी ओ सासू जी, मैं मेकअप करी री थी।" हरे नमा। अब सासू जी असो कसो माथा फाड़ दीदो, "हे राम, ये आजकल की लाड़िया मुंडो धोयो ने मेकअप करे और काई ज कोनी। ने मी थी हवेरा हवेरे उठी ने हंजवारा कचरा पेला कर, ने कसो मेकअप, ने कसो कर, पेला चा जां तक नी पीती, वां तक सुस्ती ही नी खुलती।" आई लाड़ी बोली के, "सासू जी हो, मु जब तक हनी मेकअप नी करूँ नी, तब तक हनी मारी सुस्ती ज नी खुले। सुस्ती के काम में मन ज नी लागे। हाँ, अब न्यू कई री मु के अपने हुद्दा मुद्दा पे आई जाओ, काई कई रा था थम मारे से?" सासू जी बोलिया के मु मारे पियर जाई री हूँ मांडा में, कुंवासी हूँ, ने दो चार दन में आऊँ। हाँ, सासू जी के पियर जवानो सुण्यो बहुए ने ऐसी खुश वई ने हाथ पे ताली वजाड़ी ने बोली कि "वाह सासू जी वाह, कतराक दन में आओगा?" सासू जी बोलिया कि "5 दन बना आवा नी गा, और ध्यान राखजे थारा ससुर जी को, कपड़ा लत्ता को ध्यान राखजे, रोटा को ध्यान राखजे।" हाँ, अतरे बहु आई बिल्कुल लाड़ी खुश वई ने बोली कि "सासू जी टेंशन मत करो, थम तो, थम भले 10 दन रो, थम तो टेंशन ज मत पाड़ो।" अतरे आई सासू जी कई रा, "कावा लाड़ी, मर जावा के अतरी खुशी का ती वई री थारे, हैं? हैं? कारण कई है?" अतरे लाड़ी बोली के, "कायो सासू जी, दांत नी काड़ू तो रोऊं कई? हैं?" अतरा में ससुर जी की एंट्री वई। ससुर जी आया धोलो साफो पेरी ने ना धोती वोती बांधी ने, हाथ में लाकड़ी लई ने मोछा पे वट देता थका आया। हाँ, ससुर जी ने देखी ने सासू जी उन्होंने घर वाला ने बोलिया कि "काई हो, वो मारे पियर जाई री हूँ, मांडा में कुंवासी हूँ, ने थमान मालमज हे, हाँ, थमाज पत्रिका लाइन दीदी थी मने, हाँ।" अतराम ससुर जी बोलिया कि "तू पियर जाई री? कुंवासी? वाह जा भाई, मने कही रह्यो कि मने दई जागा 500 रुपया, तो तू आवेगा तरे मारा ढांको छाबो रही जागा।" हरे नमा। सासू जी बोलिया, "तम टेंशन मत करो, मु तमारे 500 रुपया दई जाऊंगा ने, वो लाड़ी ने पत मांगी लीजो।" हाँ। हरे नमा। हाँ नी, अतराम सासू जी कही ने, "वा लाड़ी, मु जाई री हूँ, घर को ध्यान राखजे। हाँ, ने कमाड़ा मार दीजे, ताला आला दीजे, क्या कुड़े उड़े जा, ताला दे जाजे, ने ध्यान राखजे, ने कणी की हरी भरी करजे, मारी भी हरी भरी मत करजे। हाँ, नानो आवे तो उन्हें कहीजे, घर विभाग दन आई जाए। हाँ, वहाँ नान भी करनो पड़ेगा, ना आनो पड़ेगा, वहाँ हाउ नी लागे।" हाँ। अरे, अतरा सासू जी चलिया जावे, नाई ती लाड़ी विचार करे कि आजकल की सासू भी जलम वेगी। जलम करे भाई, जलम करे। घर को ध्यान राखजे, ससुर जी को ध्यान राखजे ने, कमाड़ दन कुड़े जाजे ने। जैसे मुदाना ससुर जी ने रोटा ही नी दई री। जलम करे भाई सासू जी तो। वाह भाई। दादा, यो वीडियो कसो लागो? चैनल सब्सक्राइब कर लो यार। शेयर कर दो वीडियो। हाँ।